A ba kông ba lah ueh, gâp lah ueh he may, lĕ jŏ năm, lĕ jŏ khay, jŏ nar he tâm mâp. Ri lah ueh he may, may têm đê̆ mông. Gâp saơ bi kơi bri may nê lĕ luh tâm si, lĕ nơr nê lĕ răm hôm trôk nar klăp lah. Ri yă. Ueh he đê̆ ba năm. Ri răm ơi lăng kau si gâp luh. Tâm play gâp luh kau, lăng tâm play dê gâp kau. Kơt a may, he ngăn đŏng, nau gĭt nau blau tâm he mâu geh, ri lah he kăp mpôl i gĭt mpôl i blau ta mâu hôm, mâu gĭt mâu, mâu gĭt nar. Ri tăng lư ta bri drôn ri, khân păng ndrăp săch kôranh, ndrăp ƀŏ snot. Nkhêp nkhah đŏng hađăch Hun Sen, samdăch Hun Sen ri pơk trong, pơk mpông. Ăn kon Bunong he dơi rdâk njêng គណបក្សជនជាតិភាគដើម. Jêng đảng, yuan dơi lah đảng, mpôl tâm bri tâm neh. Dôl khân păng ƀư kơt nê nê, dŭt răm ngăn. Dŭt răm ngăn, he gŭ bi kiao bi ma. Yor ri, a ba he tâm ndrăp nau ngơi ri may ngơi đa đê̆ băt. Gâp lah ueh may đŏng, ngăn đŏng, yor he ri. Vă ir đŏng jŏ jŏm ir. Ta mĭn lah tâm bar pơh, he mâu geh ngơi. Chum sre ri geh jŏ yă. He đŏng he ngơi. Tâm mĭn kasar tâm bar pơh, jŭm mĭn lah. Jêng he đŏng, kơnơ̆ng lah may he tê mông tê. Tâm nau he ngơi đăp ƀon lan he. Kơnơ̆ng ngơi nau គណបក្ស nê. Bu kăp lah. He đŏng, gĭt samdăch Hun Sen nê păng pơk. Bôk rngok păng, păng pơk, bôk tôr păng. Jêng ăn kon Bunong he dơi jêng đảng. Jêng lah bu gâp đảng Bunong he ngol ôh. Jêng âk đảng păng nê. Đảng Funcinpec mê. Đảng Ranariddh mê. Ri đảng ភ្លើងទៀន mê. Đảng Sam Rainsy mê. Ri đảng bơh he Khmer nê đŏng mê. Tâm prao pơh, prao pham ntil đảng. He kon Bunong tâm bri drôn he. Jêng he Bunong păng ăn đŏng. Jêng lah ueh đŏng ăn sĭt ăt sĭt sen. Her nê păng ăn đŏng. Jêng păng mâu geh mơm. Ăn kơt Bunong bu dơm. Ăn păng geh nau kan păng. Nau geh kơl tâm nau rêh păng. Her nê đŏng ăn păng. He mâu geh ranh sot păng ôh. He mâu geh ranh mot păng ôh. Bu kiao bu ma bu rngot kơt dơi brah her nê ăn păng. Jêng mâu lah her nê. Jêng păng dơi pơk trong. Tâm nâm dum lơm tang kon he Bunong nê jêng khlay. Jêng nê yơh, ŭch n'hao nuih n'hâm kon ƀon lan. Lah ueh ngăn Kôranh Brah. Păng dơi yơk, păng dơi pơk nuih n'hâm. Jêng samdăch Hun Sen păng dơi ăn he đảng. Ăn he mât kơr mei ngăn. He mâu geh ôh nau jăng lơi tay. He jăng lơi nê, nau lăn he roh nê. He mâu dơi hăn nôk bri bri ôh. Gâp lah may kơt ri. He ăn nơm ơi. He hăn hŏp bri Mỹ, mâu lah hăn hŏp bri Prăng. He mâu geh lah prăk Việt Nam ôh. Jêng prăk kơt ma nơh samdăch Hun Sen. Păng kơl ăn kon Bunong he. Păng, bu kăp lah păng kơl ăn nau rêh kon Bunong he, ăn nau rêh tâm ban, ăn drôn đah Bunong. Păng mâu geh lah nkah mpôl. May ăn drôn êng ơ, may ăn Bunong êng ơ. Păng mâu geh nkah mpôl kơt nê. Gâp ta băng ri đah samdăch Hun Sen kơt nê. Lĕ rngôch brah he mâu geh dơi blau ăn nhhơk ăn păng. Jêng he gŭ bri bri. He nhhơk ăn păng geh nau ngơi. He nhhơk ăn păng geh ăn nau mbơh. He geh nhhơk ăn păng n'hao nuih n'hâm ăn samdăch Hun Sen nê. Ri dơm ăn păng dơi kan. Ăn nau prăk jrăn păng nê. Ăn păng dơi hao. Jêng ri ăn păng dơi năp ăn nau kan đah kon ƀon lan. Ri jêng khlay. Lĕ gŭch kon ƀon lan tâm ban đŏng. ខេត្តក្រចេះក៏ដោយ, ខេត្តស្ទឹងត្រែងក៏ដោយ, ខេត្តកំពង់ចាមក៏ដោយ, jêh ri ខេត្ត bu kăp lah រតនគិរីក៏ដោយ, ខេត្តមណ្ឌលគិរីក៏ដោយ, jêh ri ខេត្ត bu kăp lah mât nê, ទឹកទន្លេសាបក៏ដោយ, đơ kon Bunong he. Kon Bunong Krâng, kon Bunong Krôl, kon Bunong Preh, kon Bunong Biăt, ăp ntil. Đơ nê yơh, ăn pian hao, dŭm lăm đảng nê, ăn pao khư. Ndơ ôh snot, tâm dŭm lăm đảng he kon chit, ăn kuăk. Kăn gôp ôh ăn arah may a êng, may a êng, may a êng. He mâm kăp arah ôh đê nê. I ăn he tâm rgop, nchum chăp, tâm ban dum lăm măng chikơh nê ăn kuăng. Dâng a bung kêch, bung tê pă ôh. Ri gâp tâp a mai du bơr bar tâp, mân đơ mai geh ri lơ mai bi. Ngơi bơkai lơ tâp đŏng. Nau i săch kôranh, mpôl kon Bunong he ta bri Việt Nam nê, khân păng tơ lah tăng i nau rdâk njêng i đảng nê, jêng lah Yuăn nê păng ăn ôh. Yuăn nê păng knŏng geh nguay dơm. Tơ lơ đảng dơm Yuăn. Đảng cộng sản. Đảng cộng sản nguay dơm. Tơ lah geh phung êng tâm dâng đảng cộng sản nê păng njêng êng. Tơ lah 50 nuyh, mâu lah 100 nuyh nê, pa lah mpôl i nê jêng mpôl lật đổ chính quyền, mpôl i nê jêng mpôl phản động, mpôl i nê tơi lĕ, mpôl i nê păng nhŭp păng rung. Yor ri nau ƀon lan he ta bri ƀon he ta Việt Nam, khân ay khân may mâu hôm saơ ôh ndơ i gŭ ta i nê chế độ đa đảng nê, khân ay khân may mâu gĭt, yor lah he ta nê jêng lah chế độ độc đảng nê he jêng. Tơ lah tăng e hâu ăn he jêng klach. Nau khân păng bri Drôn ƀư kơ ri a lĕ jêng lah bơh thủ tướng Hun Sen nơm ăn. Bơh thủ tướng Hun Sen nơm ăn. Geh ta tâm bri Drôn nê tât 40 ntil đảng tâm trôm nê. 40, 50, ƀaƀă tâm ri geh 50 nuyh. Ƀaƀă 60 nuyh, ƀaƀă 100, khân păng dơi dadê. Yor lah ƀa lĕ nau kon Bunong he i geh đảng, mpôl tâm bri tâm neh ƀư i ôi a măng a lĕ. Hun Sen dê lah. Lĕ dâng mpôl 40, 50 đảng i nê dơi tranh cử dadê. Mbu nơm geh nau dơi, ăn he mât ndrel kon bunuyh ta bri Drôn a. Mât ndrel, rdâk njêng n'hao ndrel. Mbu nơm i geh nau dơi nê mpôl nê mât ndrel. Mâu ôh, ti Bunong ta may chalơi Drôn, ti Krŏng ta may chalơi Bunong mâu geh ôh kơt ri. Mbu nơm geh nau dơi ăn mât lĕ rngôch, mât bri, mât ƀon, n'hao, ăn kon se nti sƀŭt. Yor ri ôi a nar a lĕ. Kon Bunong he ta bri Drôn he mâu vay saơ. Bơh kăl e he mâu vay saơ, nar a nar he saơ គណបក្សជនជាតិដើម e. Jêng lah khân ay khân may lơi vĭ vê ôh. He lĕ mbay hơi បោះឆ្នោត. Săch kôranh nê, săch kôranh Hun Sen, săch kôranh phung a, phung ri nê. Ăn ôi a măng a he pơk nau mĭn he nau. He tâm nkoch ndrăng dŭl deh keh na he nơm, tâm ƀon he nơm. Ƀon têh kơ đôi, ƀon jê̆ kơ đôi. Ăn khân ay khân may nglăch ta kon Bunong ជនជាតិភាគតិច, ជនជាតិដើម he, បាទ. Tât he geh njhưng, tât he geh rnăl. Năng ri mah he geh nau dơi. Mah nau dơi, mâu geh tâm lah tâm i re lôh. Ndri lah nar a kônh me bu pit mir gâp, jêh ri ta ri đăng he săm kơl ngra nau bu pit mir, pit ba, ăn kon se nti sƀŭt. Mâu lah ƀư trong lah ta ƀon nê, vư ƀon hên mâu geh trong, mâu geh ntông. Tâm tât tâm nhach nê, rluh bŏ dah, bŭt dah nuih. Jêh ri năng ri đăng he ƀư kơ ri. Mâu lah kon hăn nti mâu geh prăk, mâu geh rêl, mâu geh ntŭk nti sƀŭt. Mâu geh kho bok nchoh ao ngut nê. Jêng lah geh njhưng he nơm, geh nau dơi he nơm, mah he dơi dăn dơi ri ta bơh Drôn, ta bơh Yuăn, ta bơh ntŭk a ntŭk ri. Nar a ri ăn he lơi ta chuêl, bu ur kơ đôi kon se kơ đôi bơh 18 năm lĕt kơ lơ ăn he nglăch, ăn he săch, ăn he nơr, ăn he nrôl ndrăng he. Nau dơi ndơ i jêng, mâu jêng គណបក្សជនជាតិ ia lĕ, jêng mâu geh khân ay khân may njhing hên padih bri ôh. Khân may mâu ôh njhing hên, khân ay khân may mâu geh ôh njhing. Rnam ma phung Bunong ta bri Yuăn, Bunong ta bri padih bri. Nau dơi i nê lĕ knŏng ta khân ay khân may nơm tâm trôm i nê dơm. Hên bi kiao bi ma nê. Hên maak, hên răm, hên sĭt lah ueh ma khân ay khân may. Hên nrôl nuih n'hâm khân ay khân may. Nau geh nau dơi, ôi ta klak hên sĭt ta nê, hên jŭ khâl khân may ta nê. Jêng he ri ta ntŭk geh kon Bunong ri, ăn he tâm n'hao nuih ndrel. Ăn he tâm nrôl ndrel. Gay ma ndơ nkhêp lah yang ngơt băl. Jêng khe bri jêng ngot băl, ôi ta klak nkhêp lah he băl jêng kon me ta, jêng nar ri ma he dŭt răm dŭt maak. Ôi a măng a nê bu uănh he, bu soh he, bu mưch he ka đôi. Ri âk ntil nau ri he tâm gĭt êng, ri gâp ngơi đa đê ka ri bât. Ti ri gâp tâp mai, ti bar bar gâp tâp ang. Gâp lah kra đăng. Ntil nguai, a nau geh đảng nê. Mbet gih, kăt sambet kăt khet pala jan he kăt nê. I nê yơh geh nau dơi he. Ntil nguai, sa sat ji ngot. Ntil bar, kon đơi, mâu geh me geh bơ̆. Ntil pe, bu rih, he lăp, ŭch nti bri bri. Te yơh ŭch nti nau Mi, ŭch nti bri Mi, ŭch nti bri Prăng, ŭch nti ri. He nơm geh đảng, he nơm geh nau dơi nê geh, he nơm lu bri bri. Nê sa kăt Yuăn, mra kăt Drôn, kăt a kăt ri. He nơm geh đảng. Mra he mâu geh pơsăng đah Drôn. He mâu geh pơsăng đah kơnê. Jêng Drôn jêh ăt đah he. Dơi Drôn ka đôi, ăt tâm kơl he kơnê đŏng he ŭch. Dơi Bunong he ka đôi, ăt kơl he đŏng he ŭch. Jêng a nau dak mham he nguai. A nau rêh he nguai. Kăl e lah bri Drôn đah he nguai dơm. Yor he mâu geh n'har bri. Kăl e, yor ndơ a bơtŏ lu n'har bri Prăng. Păng chêk tâm n'har bri he kon Bunong. Păng chêk ma Yuăn. Păng chêk ma Lao. Păng chêk ma tâm. Kăl e n'har bri he kăl e bơh bi Phnom Penh he nê. Ri tât pri kô pri keo. Tâm bri n'har bri tâm Thái Lan. Dak Samut, Dak Kôlê nê. Kăl e n'har bri he. Ri tât ta tuyến ti 17. He đah Drôn nguai dơm. He mâu plot geh n'har bri ôh kăl e. Ba nê bơtŏ n'har bri nê Prăng chêk Drôn. A nau, a băl nê păng hôn đê jibut gĭt sa đŏk pa đah ndơ nê tai Prăng nê đê chă. Jao nê he tâm Bri Mkô nê. Drôn pa Bri Mkô. He nơm pa Sre Gong. He nê tai Prăng ŏng chă. I nê he mâu geh jŏ đah Drôn. He mâu geh jŏ đah ri. He jŏ a ta Prăng. Prăng a yơh. Jêh nau bri pai. Păng bu chêk. Nê he tông he đah Yuăn. Ri gâp lah. Yuăn mât nê tông he pa tâm 75 năm. Việt Nam giải phóng bri he lĕ 46 năm. Năm ai ạ? Năm e là 45 năm. Mê tính ra bơh năm 75. Đảng Cộng hòa păng mât bri he lĕ là chưa đến 30 năm. Lĕ rngôch Việt Nam păng gŭ đah bri he ta 80 năm thôi. Yor pŭch đăng ký đah ha Liên Trung Quốc pa nê mê sơ nê, pa nê mê Anh nê. Ndê nê yơh ba ri kon Bunong he ăn păng geh rnhai đê ndê nê. Drôn geh rnhai đê ndê nê. I tâm rgum băl ăn pian Drôn đah Bunong ăn nguai. Ăn păng geh gĭt mpôl buch ur pa nau mri. I khâm ôh păng jăng lơi. I đah bri kon tay, đah bri iăr nhhơt. Păng mâu geh ôh jăng lơi. Păng jăng lơi tơ bri kon pet. Ăn tŏk khôm. He nơm jêng Drôn đêng đêng đah mbơ̆ he. Ta nê yơh, he jêng khlay. Ăn pian mât bôk he ueh. A ba ueh jêh pian ăn rgum tang, ăn păng rgum păng mâu geh ôh kah mpôl. Ăn ueh. Ti yơh dơi he ka đôi, he mâu đêng jăng lơi Drôn. Dơi Drôn ka đôi, mâu đêng jăng lơi he Bunong. Ri jêng khlay, nau khlay. Ka ri dơm lah ueh lĕ rngôch bri ƀon, ôi ta klak hên mra ngơi tay, hên ma n'hao nuih khân ay khân may tay, jêh ri nar aơ hên njŭn ngơi ri bât. Kơ đŏng hên lah ueh lĕ rngôch, ri dơm.